Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang rame hadir arep balik. Akan jawab tiang saking jero puniki. Lagi bawa gandeng anjing. Itu hanya kegunaan. Alunanipun iku bawa tiang puniki bajang balik kena terima. Dan yang kedua puniki antuk doa syukur. Moga-moga ring pepanggihan dunia semakin. Sejerone tiang sorong serah aji krame mangdane Sang Hyang Widi. Sarwani nangkakaken sareng sami wonten ing kebajikan kerahajengan ring dunia sapunaipun yang berbagai hijrah maring akhirat. Moga sami kita puniki ingkang sampun putra ingkang nalika putra. Amin ya rabbal alamin. Inggih, sampun mangkana titiang puniki, Bapa. Ing dalam titiang puniki, ugi mlingkuh malih ingkang rumangsa atur pangatur ing Titiang puniki matur nurgaha seagung-agung nurgaha maring ragan dane-dane agung prasanya ingkang dadia pangareh wirata. Utawi minangka kabaos dane agung ingkang dadia sanya jero kliang nanging kang utama ragan dane agung kanjeng raka ingkang dadia jero kliang wonten ing kakliangan satu siji puniki nurgaha seagung-agung nurgaha dewek titiang puniki kumatur dawuh. Catur malih tibaning atur dewek titiang puniki matur nurgaha seagung-agung nurgaha maring ragan dane-dane para pragung persamian. Yadian dane-dane para datu, para rahadian, para menak buling, perwangsa, wangsa samian. Yen menawi wonten rauh malungguh kairing mangkin dane-dane almukarram, dane-dane tuan guru, dane-dane kiai penghulu pandita sami nurgaha huga dewek titiang puniki humatur adawa. Tur malih, dewek titiang puniki matur nurgaha seagung-agung nurgaha huga maring ragan dane-dane haji para haji para santri-santri. Tamiya tamiya agung saking permanca-manca negara. Tur malih dewek titiang puniki matur nurgaha seagung-agung nurgaha huga maring ragan dane-dane agung. Para putra sentana, putra sentana duh, ati manggala satria dijaya persami. Para subrakasana, punyasana, lan disana sami ingkang sami-sami malungguh becik ring jiwa kanjeng raka. Ingkang malungguh sami becik ring tengan kanjeng raka. Yajastun malungguh persami ring pungkur kanjeng raka persami. Datan kuasa rai dan andika punika dadi kumatur siji-siji kanjeng raka dawek. Nanging moga-moga datan ana makantun tibaning atur dewek titiang kang sana wau lintang matur nurgaha maring tumetang dan andika sareng sami ngantos penada kanjeng raka dawek. Parumit wayah pralambang, para parumit parumit. Ingkang para sepuh sepuh minangkadi sesepuh adat, sesepuh masyarakat, lan sesepuh agama. Antuk kena saya bicara dengan itu sama wau putra sentana, para sentana, dan putra putra sentana, putra sentana. Saking sampun mandai merangkak nakoh kauhan raden. Dan amun papanang panak kering untuk menua dengan enam roh dari samudra promosi hujan. Aku para tuan rana siap untuk kulit tambah layar. Nama kadi punang suara sedulur puniki jejaka perawan. Banjar sami tutu Betawi. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, balu, dua, 10, 40. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, balu, dua, 10, 40. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, balu, dua, 10, 50. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, balu, dua, 10, 60. Sa, dua, telu, empat, lima, enam. Enam, cukup 60. Dah kurang lebih.